Bíro bulu garokké aipé baru dubol dung, dobo tíbol dung baru. Odokké holeo, eikeidin mane anggarap dopangma, ride dubo gídokki, adin ongo hisab kama doidu, holeo. Hey guys, lékoda ngok Ankur Pegu YouTube channel so appíngém kumríksudung. Appíngé thumbnail dém kala kintoibo pé ngo silo sém kumríksuyéji. Odokké bí Dodhia tok ngoluk Majuli bok Cycle Rider Vlog bí Dodhia tok gídung kumdak, odokké émpila mane siyum bím mane so ngok room so duboyé, odokké appíngé katulu lang video sém end pé. So guys, mane supak bím ngo gíríksukol gídung, appíngé video sém end pé katulu langka. Bilikko ngolukké bíro bí mane vlog ko duksal gídungku, sé ngoluk Cycle Rider Vlog, bolo vlog ko duksal gídungku. Appíngé katu. Bíro. Bíro, aidumai? Kumríksudung. Kumríksudung, bíro. Odokké bíro, sé kon atrong ai? Atrong. Sé ngoluk Cycle Rider Vlogs finally lokpalu, odokké video sém appíng katulu langka. Silo rider pídung, odokké bí lale koki gídungku, ngopa rider pídungku silo. Bíro, hi. Okay. Ngoluk dei agom luponam dung bírok logot, sing lumen sia, tothapi ngo iyé ba, bí okum do pa mane room é okum é. Ngokké room é bro. Room do ajjoko ya, odokké géla ngo iyé. Ajjo fresh iyé, fresh géla ajjoko. Méngkéro ngolu Miro dang kol kangkol gíyé nai. No kangkí to. Kangkí ma. Émpila bígom first kangkol gíyé na bí. Ngok Majuli do ngoluk Miro do ajjo iyé bí. Kabi do jon niki ngolu Mising do famous na. Rongjo Mili, Chitralekha, Nobokai. Appíngé dung, ajjoko léngkanpé chesta pé, bíro bígom jiman pare. Nuarile nai aru ei. Tothapio himmot hi mane juj dapak botak akou mane. Dei, odokké dam píkéla odokké ngogom gídungku, bíro tanang ngom gídung baru. Dodhia tokké. Ngo Dodhia tokké gíyonla dungku méyum do. Opana kaiké room do dungkaku, Opana kaiké room do. Okay, silo akou direct Buka tokké dukdungku sopé. Buka tokké sopé kom se kom distance 80 above ko iyé pa. But atíma, silo lomda bí dung goi silo, mane dukdak tu ngogom. Ayam be. Cycle sém ngo kintu duklangéi ma bidung mane. Bí kapé dukdusón bro, bí. Aro nun bayak sé rider sampi dam na. Rider bí cycle lula dula ya kaka gí solo ka. Akou duyéku engmang ko kombo. Aro akou appíngé comment moyé pé rider ride dokké video pé lagi, ride dokké video pé lagi. Kintu nolu moyédak pé mane ride dé easy mang mane. Easy mang, easy mang. Dui engmang ko 10 din ko dukgéla engmang ko doin supo para kin ha. Aro sé ajjok jui kolo dupo bar. Baru bíro ginggamul dunam pila odokké appíngé katolu tok bí mépongo room pa jok ko fresh bo pongkakupé. Sé ngolukké ajon, rider ké légapé, cycle rider ké légapé ngolu bonaitung, odokké ngolu doyé logote, odokké bele bíro. Thank you. Lékor kumríksudungku appíng ambín viewers ém. Odokké aipé, bíro bulu garokké aipé baru dubol dung, dobo tíbol dung baru. Odokké holeo, eikeidin mane anggarap dopangma, ride dubo gídokki, adin ongo hisab kama doidu, holeo, Laika to aipé dopato, odokké méyum do Opana kolo aipé dopato, silogom aipé dopato. Dopang hobo. Mane. Dopang hobo. Mane odokké dolíkpoi, dolíkpoto mane. Dolíkpoto baru. Sé ngolukké agom asok, ekdom petula na bí. Acha. Bele kato petula, dokol petula gadung bí. No doma ne? Ha, bíro bí mane atíko dobolai kam na. Dobol nai do na. Bele katonai do ba dé, guys. Bíkké belum kato mane ekdom. Chicken. Aram se aji kangkunam pérok dé kintu dekko mane. Acha. Dolíkpotoka bro. Dolík poto. Bíro sa dé. Anyo bíro. Ha, noi. Sé ngoluk Mister Michael. Ngo dukdo benne cycle. Cycle. Okay, beli cycle. Bíkkén cycle rider. Arakka bala tu agom masok petula na bí. Dodu bo. Yo we. Odin jor agot pura gede bigiti. Bíkké ekdom maram talé kato. Maram talé dodung. Ko kam pé. Guys, ngolu yupto, aipé doto, odokké ajjoko gímanto, Mirom gom kamanto appíngé ai. Aipé mépokang bíro bulukké room so dunam légang, odokké rokom kabo, méyum to aipé yupto, odokké okok luyébon ngo gídakku, Apung kai gídak goi. Odokké ngolu Mister Michael bígom dung supa. Odokké appíngé okok luyébon ni, ngolukké bíroké YouTube channel so appíngé ajjoko aya bite lékor ludung. Méyum to lutung ya oi. Hole mane lékor ludung, jon niki bíro bulu sentik ngo kosto gikena, homoi do bulu sémpé ngom dubo paponamko, dobonamko idung. Émpila bulum appíngém kumpa sugéla jon niki megel gílíngé kumangai. Odokké gípai kumonai. Upai dé tu kamabo odokké. Séu abana video dé, silok video. Mane séu lédu mong, odokké appíngé aya bilang, odokké appíngé bosi bilang, ngoluk bírom odok subscribe mobilang ai. Ere ma boi. Méporang ai. Méporang ba. Médíra gom to, tani sé mane apin domam gílang kulang ngo médírdung. Odokké bui rokompé plan gíkupénam mam na, odokké pak mane rokompé gídan dakku mane ngom el dung ai mane rokompé. Mane rokompé gíkupénam karon dé sémpé na, ngolukké ngokké game dung, odokké appíngé kindang ngo football khelado kam nai. Odokké silo akou ngolukké Assam sok CM dé ngolukké Majuli gíyé émdak, odokké ngokké bírmé dok midang akou indung. Odokké tintang ko silo karon duna bad ngo football ém sil khelimabo, ngok bírmé dok mida dé nai, odokké ngo mukhyamantri dé gídung émpil appíng ajjok dekhuai pam dan ngo lomna gíparung kuna. Jon niki mukhyamantri dé tu robomai, bui adha ghonta karone ahibo de, adha ghonta ngo gípai kuna. Émpila maniyong nogom mane dokoto mate mau kintu ngo dole tuli rakhai bad homoi dé jurimai, okkom iyébon. Émpila méporakbo, okay ngo iyé silo ok video léla. Léla.